Konixal Matalwin, konixal Anixwin, konixal Matalwin, konixal Anixwin, konixal Anixwin, konixal Matalwin. Paisanito cha, b'aytal hach toji tu', a cha, b'aytal hach toji? Chin xa k'al on cha, ay nani, juntzan job'ejal no' toq wila' cha jab', no'. Pitxi ta metax tu', mayal ch'ib'aj, no, may mi, mi cham winaq xa, no. A kan kan oyaj ti nani. Juntzan xa no', juntzan xa no', wal toq wila' cha. O, ma yel ta. Ah, bueno, cha, watx' xin, watx' xin, watx' xin. O, cha, ya que te wilani jun trato, ay to, ay wahab', ay jun ach'i, watx' xin, chingón, cha, chingón ach'i, cha, pero chingón, kam, kam. Yo ach'i, ko trono, cha, chi. Tol akaw, akaw ch'i. Kachi? Yel ta. Ah, pero tzet pax, tzet pax ch'el, vos? Tzet ch'el, tzet razail ta jalon xin, ta k'uxan na. Ch'okoq trato ayin, mayaj, mayaj xa arresto cho xin, no sé. Chach kan b'ay chel juntzan raza ti' cha, akaw raza, juntzan pero buena raza. Mayal ay ma'i chach to chin to iloq. Iloq, este, job'ejal no', k'achi no' tix tay no' job'ejal no'. Bueno, solo chi no' tay no' job'ejal no'. Tay mak chi to elq'on no', tix chan ch'el yaw no', chach tin chach apni xokoqla. Bueno, solo jun ch'ilan wal ton ax. Ay xa k'ay nas q'an na, ay chok te' naq win cha. Yo k'al te' naq win kam ta pax no', ax tu' mejor xa chi wal pax ax nani. Ta choche chamana' ti' wach wa kan ayach. Buena raza. Ta choche che' jaxa trato, yunojab'. Yun xa alna, yunojab' xin. Ajá, mayal ay ma'i tol raza no', pero tzet razail kin chi, wach wa'ok tzet razail, ta buena raza chach. Ch'ok xa ta trato nani, jilon xa tzet tital. Bueno, xa txonon el, jan txitam, tay, chin mano xa ach, chun ta trato, pero watx' el chot a b'ay, b'ay, ya ch'ay xa b'ay liwan. Ah, k'am b'ay cham juntzan raza ti', a no' chi yiq bulldog, bulldog cha. A no' ti' bulldog no'. Tuton. Laxa ok no' cha. Uj makil b'ay ch'ap no' kay na. Tzil teq no' tzayaqan. Chingón, chingón, chingón. Axka. Oh, ma yel ta cha. Watx' ta raza juntzan. Juntzan tu' yal ay. Cha, bueno. Bueno, ta ay xa b'ay jok xa ta trato xin ta tol tu', pues. Ti xa ta wilan b'ej tu' b'ej kan tu' mi asan ta xi ti wal xa li win. Pero es que b'ay chi manoq no' al ma tzet tital cha, este ti wal xa b'ay k'ax b'et toq juntzan tu'. Juntzan sal, sal no' tu' xi, pero wila nani. Ta chi b'i ti toq wal xa cha, wal winaq y jantaq wal pax cha pax kan ayin? Jantaq wal cha pax kan ayin, cha, ti kin tzaka xa trato lin. Ah, yuj ta cha, kab' jenan chin q'an ta ayin, kab' jenan, yuj xa ta ayach kab' jenan, 200, 200 quetzales, che xa toq, toq je xa ay nana, sa tul tu chi, che xa toq, che xa toq, je toq, pero kab' ton jenan yan, hasta que la, wal tam razail jun no' ti', bulldog xhi, bulldog tam ji. Bulldog tam yach, bulldog tam yach. Ah, chuchon. Toq ta watx' jis yil bulldog, pero. Vale. Bulldog. Chay. Ma loco 15 ta jun nani. Ay tam jayam ch'yab'. Xi ma b'aj lamil cha. Pamper na xwa' ika. Pamper, pamper. Pamper. Pamper, pamper, pamper. Pamper. Ay, wal su siento un mula. Cha wajab' ix lamil ti', cha wajab' ch'ix loco wen. Kab' pax jenan xwa' yin. Bulldog xhi, watx'il raza, tito, watx'il raza. B'ultza', tol bulldog xhi, b'ultza'. Yowal toq ch'i. Jab' lancha, laxa, yowal. Joder, axka yochon. Bulldog no' xhi, b'ultza'.